ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܕܐܝܬܘܢ. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܒܝܘܐ ܝܘܢ ܡܢܘܟܘܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܘܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، حديث القلم، ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܠܘܟܘܢ ܡܢ ܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܓܘ ܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܪܘܫܡܝܐ ܕܐܬܪܢ ܒܪܝܟܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܕܥܝܪܩ. ܘܟܕ ܐܗܐ ܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ ܒܐܗܐ ܓܗܐ ܡܘܥܒܕ ܠܗ ܬܠܬܐ ܟܘܢܫ̈ܐ ܡܘܫܚܬ̈ܐ، ثلاثة مجاميع شعرية، ܐܢܝ ܕܝܠܗ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ. ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ مطري الموعود، ܐܡܪܚ ܡܛܪܝ ܣܦܝܪܐ ܝܢ ܡܛܪܝ ܡܘܥܕܐ. ܗܘ ܕܬܪܝܢܐ سيد الحزن، ܡܪܐ ܕܟܪܝܘܬܐ، ܡܪܐ ܕܟܪܝܘܬܐ. ܚܕܟܡܐ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܡܝܩܪ̈ܐ ܡܦܠܚܝ ܚܫܐ، ܚܫܐ ܒܣܘܪܬ ܝܠܗ الألم. ܐܡܪܚ ܥܪܘܒܬܐ ܕܚܫܐ ܕܡܪܢ، جمعة الآلام. الحزن ܝܠܗ ܟܪܝܘܬܐ، سيد الحزن. ܘܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܐܚܪܝܐ ܟܬܝܒܬܐ ܝܢ ܪܘܫܡܐ ܥܠ ܚܨܐ ܕܩܪܩܘܪܐ ܝܢ كلكة، وشم على ظهر قارب. ܥܡܢ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܓܘ استوديو ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܒܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܡܪܐ ܐܘ بالأحرى ܡܪܬܐ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬܐ، ܣܝܘܡܬܐ ܘܟܬܒܬܐ ܕܝܗܝ، ܗܝ ܕܝܠܗ ܡܚܘܪܬܐ ܘܝܘܕܥܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܒܠܢܬܝܢܐ ܝܘܐܪܫ ܗܝܕܘ. ܬܝܡܘܢ ܥܡܝ ܡܩܒܠܚ ܠܗ ܒܫܝܢܐ. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܡܩܒܠܚ ܠܗ ܒܫܝܢܐ ܡܚܘܪܬܐ ܝܘܕܥܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܒܠܢܬܝܢܐ ܝܘܐܪܫ ܗܝܕܘ ܐܝܟ ܐܪܚܬܐ ܥܙܝܙܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ. ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܠܕܐܝܐ ܬܦܩܬܐ ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܡܫܐ ܗܘܝܬܘܢ ܠܩܕܡܐ، ܐܝܐ قناة السريانية العراقية، ܕܝܠܗ ܢܝܫܢ ܝܥܢܝ ܕܡܛܚ ܠܡܢܕܝ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܗܘܐ ܠܢ. ܗܘܝ ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ، ܐܦ ܐܚܢܢ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ، ܐܝܩܪܐ ܠܩܠܢ ܕܝܘܬ ܥܡܢ. ܝܗܒܬ ܠܝ ܦܣܣܐ ܒܫܘܪܝܐ ܥܒܕܢ ܚܕܐ ܐܡܪܢ ܓܠܚܬܐ ܦܫܝܛܬܐ ܓܘܢܝܬܐ، عرض بسيط عام، ܩܐ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬܐ، مجاميع شعرية. ܚܫܒܢ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܝܗܘܐ مطري الموعود، ܝܠܗ من الحجم المتوسط، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܝܬ ܓܘܗ ܚܫܒܢ ܩܘܪܒܐ ܕ45 ܡܘܫܚܬ̈ܐ. ܩܠܦ̈ܐ ܕܝܗ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ غلاف ܕܝܗ، ܘܟܠ ܚܕ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܥܡ ܚܒܝܫܬܐ ܕܝܗ، ܒܫܪܪܐ ܒܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ ܟܠܝܬܐ ܒܘܬ ܦܢܚܘܬܐ، تصميم، غلاف ܕܝܗ، ܡܚܘܪܬܢ ܚܒܝܒܬܐ. طبعة الأولى ܝܠܗ 2014، ܦܠܝܛ ܠܗ ܝܗܘܐ 2014. عدد صفحات ܗܕܟܐ، تنفيذ وإخراج دار صفحات ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ورقم الإيداع، ܘܫܪܟܐ، ܚܕܟܡܐ ܠܘܩܛ̈ܐ، لا يسمح بإعادة إصدار هذا الكتاب أو جزء منه أو تخزينه، طبعا إلا بموافقة الكاتب، بس دار عدنان، حقوق الطبع. دار، دار مكتبة عدنان. ܘܕܝܘܢ ܕܬܪܝ ܐܡܪܚ ܝܢ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܕܬܪܝ، ܐܡܪܢ ܝܠܗ ܡܪܐ ܕܟܪܝܘܬܐ، سيد الحزن، ܝܠܗ ܐܦ ܗܘ ܡܢ ܓܘܫܡܐ ܡܨܥܝܐ، ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، من الحجم المتوسط. ܫܘܪܝܐ ܕܝܗ ܗܪ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܫܒܢ ܝܠܗ ܟܝܢܝܐ وطبيعية وثابتة ܓܘ ܟܠ ܚܕ إصدار، ܐܝܬܢ إهداء إلى وطني العراق، سيد الحزن إلى وطني العراق. ܐܝܬܠܗ ܓܘܗ ܚܕ ܢܝܫܐ ܝܢ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ، ܐܢܐ ܝܥܢܝ ܐܘ ܫܡܐ ܕܝܗ ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ، وإنما ܐܘ ܐܬܪܢ ܝܠܗ ܕܝܠܗ دائما ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܓܘ ܟܪܝܘܬܐ. ܓܘ ܕܝܠܝܬܐ ܒܟܪܚ ܟܙܒܢ ܘܚܙܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܘܓܘ ܕܝܠܝܬܐ ܒܟܪܚ ܟܙܒܢ ܘܚܙܐ. ܐܝܬܢ ܐܦ ܩܐ أحبك أمي، ܡܘܢܝܚܬܐ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ، ܝܡܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟ ܓܘ ܢܘܗܪܐ ܡܠܟܘܬܐ. ܘܚܪܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܢܐ ܚܫܒܢ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕ45. ܘܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܐܚܪܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܫܡܐ ܙܥܘܪܐ، ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، من الحجم الصغير، ܚܫܒܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܦܪܝܣܐ 2023، وشم على ظهر قارب. ܒܫܘܪܝܐ ܐܝܬܢ ܗܪ ܐܢ ܡܘܕܥܢܘܬܐ، المعلومات ذاتها، ܐܚܟܝ ܝܠܗ ܡܢ إصدارات ܚܘܝܕܐ ܓܘܢܝܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܟܬܘܒ̈ܐ ܓܘ عراق، الاتحاد العام للأدباء والكتاب في العراق. ܫܘܪܝܐ ܚܙܝ ܠܝ ܠܐܟܐ ܚܕ ܢܘܩܙܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܦܬܓܡܐ ܟܪܝܐ ܕجبران خليل جبران، ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ الألم يغير الناس فيجعلهم يثقون أقل ويفكرون أكثر وينعزلون أطول. ܐܢ ܟܣ ܕܐܘܐ ܦܬܓܡܐ ܠܐ ܟܠܢ، ܗܐ. ܐܝܢܐ ܟܣ جبران خليل جبران ܟܠܚ. ܓܪܓ ܟܠܚ، ܗܐ. ܐܢ ܡܘܢܫܐ ܠܝ ܡܕܟܪܬ ܠܝ. ܗܐ، أكيد. ܗܘܝ ܒܣܡܬܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܓܠܚܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܓܘܢܝܬܐ، ܚܕܐ عرض عام. ܐܚܢܢ ܩܡ ܕܡܫܪܚ ܒܕܝܠܝܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬܐ، ܐܝܟ ܥܝܕܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ سياق ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ. ܒܛܠܒܚ ܡܢ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܕܡܢܗܪ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܢ ܚܒܝܒ̈ܐ ܚܕܐ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ، ܒܘܬ ܫܪܒܐ ܕܚܝܘܬܐ، سيرة ذاتية، ܘܐܢ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܡܫܪܝܬܐ، محطات ܪ̈ܫܝܐ ܓܘ ܕܝܗ، ܡܐ ܛܒ ܘܡܐ ܫܦܝܪ. ܦܩܕ. ܒܣܝܡܐ. ܦܠܢܬܝܢܐ ܝܘܐܪܫ، ܐܢܐ ܝܥܢܝ ܟܬܒܢ ܡܢ ܝܥܢܝ ܙܥܘܪܬܐ ܝܘܢ، ܡܫܘܪܝܬܢ ܟܬܒܐ ܡܢ ܐܡܪܚ ابتدائية. ܡܫܘܪܝܬܢ ܟܬܒܐ ܒܣ ܟܬܒܢ ܗܘܐ قصص، قصص ܝܥܢܝ ܐܘ قصص ܡܐܟ ܕܝܗܘܐ ܒܥܕܢܐ ܕܝܗ ܕܟܐ ܡܬܚܡܢܢ ܗܘܐ إنه ܐܝܐ قصة ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܓܘܗ أحداث وشخصيات. ܘܦܪܩܬܢ إعدادية ܘܟܬܒܬܢ ܟܐ ܦܪܣܐ ܓܘ صحف، ܡܫܘܪܝܬܢ ܒ2003. طبعا ܒܬܪ ܗܕܟ ܦܠܝܛܐ تعيين ܕܝܝ ܓܘ وزارة الثقافة والسياحة والآثار. ܥܪܩܝܬܐ، ܥܪܩܝܬܐ، ܘܝܘܕܥܝܬܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܦܐ ܐܢܐ ܕܝܗ ܝܥܢܝ ܝܘܕܥܝܬܢ ܓܘ وزارة الثقافة والسياحة والآثار. ܚܕ ܡܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܝܟ ܕܝܕܥܢ ܐܢܐ، ܚܕ ܡܢ مؤسسات ܘܙܝܪܘܬ ܕܡܪܕܘܬܐ ܥܪܩܝܬܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ قصر الثقافة ܕܡܪܕܘܬܐ ܘܐܡܢ̈ܐ ܓܘ ܐܪܒܝܠ. ܓܘ ܐܪܒܝܠ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܒܣܝܡܐ. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܡܚܘܒܐ ܕܡܙܝܕܬ، ܕܪܫܬܐ ܚܫܒܢ ܝܗܘܐ ܣܦܪܝܬܐ أدبية، دراسة أدبية. ܐܚܪܢܐ ܟܠ ܒܝܬܐ ܕܐܝܬ ܓܘ ܕܝܗ ܚܕ ܡܠܦܢܐ، ܐܢ ܚܕ ܟܬܒܐ، ܐܢ ܐܝ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܐ ܡܘܗܒܬܐ ܝܥܢܝ، أكيد ܒܢܘܢ̈ܐ ܬܗܘܝ ܫܩܠܝ ܡܢ ܒܒܝ ܐܘ ܡܢ ܝܡܝ. ܦܐ ܐܢܐ ܝܥܢܝ ܚܫܒܢ ܫܩܠܬܢ ܡܢ ܒܒܝ ܪܒܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܡܘܗܒܬܐ ܘܦܝܫܬܢ ܟܬܒܐ ܘطبعا ܝܥܢܝ ܡܒܝܢܐ إنه ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܗ ܗܘܐ متأثر ܒܚܕ ܡܪܘܬܐ ܕܝܗ ܐܘ ܚܕ ܡܢ ܓܘ ܚܕ ܒܝܬܐ ܘܦܝܫܬܢ ܟܬܒܐ ܘطبعا ܒܒܝ دائما ܝܥܢܝ كان مشجع وداعم وساند ܘܗܠ ܗܕܝܐ ܝܘܡܐ ܝܥܢܝ ܐܢܐ مثلا ܡܫܕܪܢ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܐ ܡܘܫܚܝ̈ܬܐ ܘܚܙܐ ܠܗ ܘܝܗܒܐ ܠܗ رأي ܕܝܗ ܝܥܢܝ. ܚܕ ܚܕ ܓܗ̈ܐ ܐܢ ܚܙܝܢܐ ܝܥܢܝ ܐܝܒܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܐܟ ܕܝܢ ܢܚܫܘܬܐ ܐܢܐ ܐܘ ܠܐ ܗܘܐ حاضر ܐܘ ܠܐ ܗܘܐ راضي، ܒܠܟܐ ܫܒܩܢܗ ܝܥܢܝ ܫܒܩܬܢ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܐ نصوص ܬܠܝܗܝ ܗܘܐ ܐܢܐ ܗܪ ܓܘ ܪܥܝܢܝ ܝܗܘܐ ܡܚܘܪܬܢ ܡܝܩܪܬܐ ܟܕ ܡܘܩܪܒ ܠܝ ܫܡܟܝ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܦܠܢܬܝܢܐ ܝܘܐܪܫ ܗܝܕܘ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܠܐ ܚܘܡܬܐ ܕܠܐ ܟܠܚ ܗܘܐ ܟܣ ܕܐܘܐ ܢܘܩܙܐ ܕܒܒܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ، ܐܚܟܝ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ ܘܚܝ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ ܪܒܝ ܝܘܐܪܫ، ܐܚܟܝ ܩܕ ܐܙܠܢ ܫܘܠܫܠܐ تسلسل ܕܫܘܐܠ̈ܐ ܓܘ ܕܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ ܝܥܢܝ، ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢ ܫܪܒܐ ܕܚܝܘܬܐ ܚܪܒ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܡܢܗܪܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܫܘܪܝܐ ܘܐܢܐ ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܚܕ ܫܘܐܠܐ ܒܓܢܗ إنه ܫܘܪܝܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܐܝܡܢ ܪܓܫ ܠܟܝ ܒܓܢܟܝ ܐܝܬܠܟܝ ܝܥܢܝ ܡܨܝܬܐ ܠܒܪܘܝܘܬܐ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܡܘܗܒܬܐ موهبة، ܘܐܢ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܡܘܕܝ ܗܘܐ؟ ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܡܙܝܕܬ ܠܗ ܓܘ ܕܐܘܐ ܢܘܩܙܐ إنه البدايات. البدايات ܐܢܐ ܡܫܘܪܝܬܢ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܝܬܐ ܕܡܐܟ ܕܐܡܪܢ ܠܐ ܒܣ ܡܠܦܢܐ ܐܢ ܗܘܐ ܓܘ ܕܝܗ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ مكتبة ܘܟܬܒ̈ܐ، ܦܐ ܚܙܚ ܗܘܐ ܠܗ ܒܒܝ دائما ܝܗܘܐ ܩܪܝܐ، ܦܐ أكيد ܗܘܐ ܠܢ فضول ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܟܒܢܘܢ̈ܐ. ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܟܝ ܬܟܪܬ ܝܥܢܝ؟ ܬܟܪܢ خامس ابتدائي ܐܢܐ ܡܫܘܪܝܬܢ ܟܬܒܬܢ ܚܕ قصة ܘܟܠܗ ܝܥܢܝ ܡܘܥܓܒ ܠܗ لأنه تقريبا متأثر ܗܘܢ ܒܐܓܬܐ ܟܪܝܣܬܝ ܒܥܕܢܐ ܕܝܗ. ܐܓܬܐ ܟܪܝܣܬܝ ܟܬܘܒܬܐ روائية ܝܥܢܝ. روائية. ܟܬܒܬܢ قصة ܐܝܒܗ ܝܥܢܝ ܐܝܒܗ مشاكل ܘܐܝܒܗ أحداث ܘجرائم ܘܓܪܓ ܡܬܚܡܢܬ ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܪܒܝܬܐ ܡܦܚܠܬܐ ܕܝܢ ܒܩܛܠܐ ܣܒܒ ܝܕܥܬ ܝܠܗ ܣܘܕܐ ܝܥܢܝ ܡܝܩܪܘܬܟܝ ܓܘ 10 11 ܫܢ̈ܐ ܟܬܒܬܐ ܚܕܐ ܬܘܢܝܬܐ ܝܢ ܫܘܥܝܬܐ قصة ܘرواية ܓܘ ܕܝܗ مشاكل، ܡܐܝܟܐ ܕܡܘܬܒܬ ܠܗ ܐܢܐ مشاكل ܒܕܗܘ ܥܡܪܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ؟ خيال ܝܥܢܝ ܠܐ ܩܪܝܢ ܗܘܐ ܪܒܐ، مطالعات ܩܪܝܢ ܗܘܐ ܪܒܐ ܐܓܬܐ ܟܪܝܣܬܝ، ܘܠܐ ܒܣ ܐܓܬܐ ܟܪܝܣܬܝ، ܒܣ ܐܢܐ ܒܥܕܢܐ ܕܝܗ ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܝܢ ܗܘܐ متأثرة ܒقصص ܝܥܢܝ ܘبروايات. ܒܬܪ ܗܕܟ ܡܫܘܪܝܬܢ ܠܗ خواطر، ܟܬܒܐ خواطر. ܒܣ ܠܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܐܢܐ خواطر ܝܠܗ أصلا ܝܥܢܝ ܐܢܝ خواطر، ما يجول في الخاطر أكيد. ܦܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ خواطر. ܒܬܪ ܗܕܟ ܠܐ ܝܥܢܝ ܡܫܘܪܐ ܠܝ مقالات ܘܐܦ ܓܗ ܗܘܐ ܠܗ ܒܒܝ ܓܘ ܝܥܢܝ سكرتير تحرير ܕمجلات، ܝܥܢܝ ܝܗܒܐ ܗܘܐ ܠܝ مواضيع للنشر ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܝܥܢܝ طبعا ܩܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܘܗܘ ܠܐ ܗܘܐ أخطاء ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܝܥܢܝ ܦܝܫܬܢ ܟܬܒܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܝܟ ܡܚܪܐ، شعر، ܡܫܘܚܬܐ، قصيدة. ܒܬܪ ܗܕܟ ܦܣܘܥܝܬܟܝ ܩܕܡܝ̈ܐ ܝܥܢܝ ܬܟܪܬ ܠܗܘܢ ܕܐܟܝ ܗܘܐ حيثيات ܕܝܗ؟ خواطر، ܗܐ، ܟܬܝܒܐ خواطر، نصوص. ܗܐ، نصوص، ܗܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܕܝܐ ܕܥܪܢ ܠܢܘܩܙܐ ܕܐܡܝܪܝ ܓܪܓ ܟܠܚ ܟܣ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܟܕ ܒܒܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ ܝܠܗ ܣܦܪܐ ܝܕܝܥܐ ܘܡܫܡܗܐ، ܚܝܪܝܚ ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ، ܪܒܝ ܝܘܐܪܫ ܗܝܕܘ، ܟܕ ܝܠܗ ܟܬܘܒܐ، ܝܠܗ ܡܚܘܪܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܣܝܡܬ̈ܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ إنه ܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܕܘܪܐ ܕܝܗ ܓܘ ܚܝܘܬܟܝ ܐܝܟ ܒܒܐ ܘܒܪܬܐ. ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ ܡܥܒܕܢܘܬܐ، تأثير ܕܪܒܝ ܝܘܐܪܫ ܗܝܕܘ ܣܦܪܝܐ الأدبي ܓܘ ܚܝܘܬܟܝ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܗܪܚ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܡܙܝܕ ܚܕܟܡܐ ܐܚܪܢܐ ܐܢ ܒܥܝܬ. ܐܚܪܢܐ ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܠܘܟܘܢ ܐܚܪܢܐ ܝܥܢܝ ܟܬܒ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܗܘܐ متاحة ܕܠܩܪܝܐ، ܦܝ ܩܪܚ ܗܘܐ ܘܟܬܒܚ ܗܘܐ. ܘكان يراجع ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܪܚ ܘكان يراجع. ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܟܕ ܟܬܒ ܗܘܐ مقالة، مثلا ܝܥܒܕܚ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ مسودة إلى تبييض. ܦܐܢܐ ܒܐܝ حالة ܩܡ ܩܪܝܢܗ. فكل مقالات ܕܝܗ تقريبا ܩܪܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܪܒܐ استفاد. ܘܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܩܪܝܢܗ مقالات ܕܝܗ، ܙܝܕܝ مصطلحات ܕܝܗ، ܙܝܕܝ، ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܠܝ رصيد معرفي. ܦܐ ܦܝܫ ܠܝ ܚܢܟܝ ܚܢܟܝ ܠܩܕܡܐ. بعدين انصقلت ܐܝܐ ܡܘܗܒܬܐ ܘܫܩܠ ܠܗ منحى آخر اللي هو شعر. ܒܣ ܗܠ ܕܝܗ ܟܬܒܢ أكيد مقالات، أخبار كوزارة ثقافة، كإعلام ܝܥܢܝ. ܕܝܗ ܒܐܢܐ ܝܘܡܐ ܕܠܐ ܝܘܡܐ ܐܢܫܐ ܒܘܫ ܙܝܕܐ، ܝܥܢܝ ܦܝܫܐ ܨܩܠ ܐܝܐ ܡܘܗܒܬܐ ܘܒܘܫ ܦܠܛܐ ܡܚܕܘܣ ܗܘܝܐ، ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܗܕܟܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܫܪܪܐ ܝܠܗ. ܨܦܝܝ، ܡܚܘܪܬܐ ܘܝܘܕܥܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܦܠܢܬܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܥܡܐ ܥܡ، ܐܡܪܚ إلى جانب ܝܘܬ ܗܕܡܬܐ ܕܚܫܘܬܐܣܐ ܬܒܥܢܐ ܠܘܙܝܪܘܬ ܡܪܕܘܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܫܩܝܠܬܐ ܝܘܬ ܓܒܐ ܕܝܘܕܥܐ، ܘܐܢܐ ܡܢ ܡܬܒܥܝܬ̈ܐ ܕܝܝ ܐܝܬܠܟܝ ܚܕ ܚܘܪܙܐ، ܝܥܢܝ ܦܠܛ ܐܬܝ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢܗܘܪܐ ܓܘܗ ܒܘܬ ܚܕܟܡܐ ܣܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܥܡܐ ܥܡ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ، ܐܡܪܚ، ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܢܦܝܩܐ ܒܝܕ ܡܝܩܪܘܬܟܝ، ܘأيضا ܡܢ متابعة ܕܝܝ ܝܕܥܢ ܝܘܬ ܡܫܘܬܦܢܬܐ ܒܝܠ ܥܕܢܐ ܠܥܕܢܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܪ̈ܡܫܐ ܡܚܪ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ ܥܒܕܬ أمسيات شعرية، ܐܢܬ ܡܝܩܪܘܬܟܝ ܗܘܝܬ ܣܪܢܐ محور ܕܝܗ، ܩܪܝܬ ܝܢ ܡܩܪܘܬ ܓܘܗ قراءات شعرية، ܐܝܬܠܟܝ ܚܕ ܥܘܩܒܐ، ܚܕ تعقيب ܠܕܐܗܐ ܢܘܩܙܐ؟ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܐ ܝܥܢܝ أماسي شعرية ܘܩܪܝܬܢ ܡܢܗ قصائد، ܚܕܟܡܐ ܗܘܝ ܦܪ̈ܝܣܐ ܘܚܕܟܡܐ ܕܠܐ ܦܪܣܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܬܟܪܢ ܟܡܐ، ܒܣ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܝܥܢܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܕܝܐ ܩܐ ܡܕܟܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ ܘܩܐ ܨܘܪܬܐ ܗܘܝܐ ܓܡܝܪܬܐ ܘܟܡܠ ܩܡ ܚܙܝܢ̈ܢ ܚܒܝܒ̈ܐ، ܒܚܙܚ ܡܚܕܕܐ ܚܕܟܡܐ ܠܘܩܛ̈ܐ ܡܢ ܚܕ ܡܢ ܪ̈ܡܫܐ ܡܚܪ̈ܝܐ، إحدى الأمسيات الشعرية ܕܝܘܬ ܡܝܩܪܘܬܟܝ ܓܘ ܕܝܗ ܡܩܪܘܒܐ ܩܪ̈ܝܬܐ ܡܚܪ̈ܝܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܡܘܪܝܙ ܠܗ ܩܢܛܪܘܢ ܐܟܕܝܡܝܐ ܟܢܘܫܝܝܐ ܒܥܢܟܒܐ، ܥܡ ܒܝܬܐ ܕܬܦܩܬܐ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܒܐܪܒܝܠ، ܚܕ ܪܡܫܐ ܡܚܪܝܐ ܥܠ ܐܘܢܐ ܕܩܢܛܪܘܢ ܓܘ ܥܢܟܒܐ. ܡܫܘܬܦ ܠܗ ܓܘܗ ܝܘܕܥܝܬܐ ܘܡܚܘܪܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܦܠܢܬܝܢܐ ܝܘܐܪܫ ܗܝܕܘ، ܥܡ ܡܚܘܪܐ ܘܒܚܢܢܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܣܘܪܝܐ ܡܝܩܪܐ ܣܡܝܪ ܟܚܠ. ܘܒܗܕܝܪܘܬܐ ܕܕܝܦܠܘܡܣܝ̈ܐ ܐܝܟ ܐܪ̈ܚܐ ܕܐܝܩܪܐ، ܥܡ ܟܢܫܐ ܡܢ ܝܨܝܦ̈ܐ ܒܡܪܕܘܬܐ ܘܡܚܒܢ̈ܐ ܕܡܚܪܐ ܘܡܢܝܢܐ ܡܢ ܐܟܕܝܡܝ̈ܐ ܘܣܦܪ̈ܐ ܘܝܘܕܥܝ̈ܐ ܘܡܡܬܠܢ̈ܐ ܕܡܛܟܣܝܬ̈ܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܡܕܝܢܝܐ ܘܡܚܦܛܢ̈ܐ ܒܓܓܠ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ. ܘܟܕ ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܡܚܘܪܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܦܠܢܬܝܢܐ ܝܘܐܪܫ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܩܪ̈ܝܬܐ ܡܚܪ̈ܝܐ ܡܢ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܕܝܗ ܡܫܡܗܐ ܡܪܬܐ ܕܟܪܝܘܬܐ. كنت صغيرة، تأخذني أمي إلى دكان الحلوى. كانت تدرك أن سعادتي تكمن في تلك النزهة القصيرة، وذلك الطعم الرائع. كبرت الآن، الحلوى لم تعد تفرحني، وأمي هاجرت إلى قارة كبيرة، وتلك النزهة أصبحت أبعد من أمي عني. كذبت الفناجين حين باحت بمرارتنا. كذبت حتى الأنواء حين أعلنت عن طقس غماماتنا. كنا معا هناك حين تساقطت أشعة الشمس على روحينا، وانسكبنا عذوبة وحلاوة، وامتزجنا معا كالقهوة. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܝܗܘܐ ܩܪ̈ܝܬܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܒܣܡܐ ܓܢܟܝ. ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ، ܗܕܝܐ ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܡܥܠܬܐ ܝܢ ܥܒܪܬܐ ܕܝܠܢܐܝܬ، تحديداً، ܝܢ ܬܚܒܐܝܬ ܓܘ ܕܐܢܐ ܬܠܬܐ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚ̈ܬܐ، ܐܡܝܪܢܝ ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ، مطري الموعود، ܦܪܝܣܐ ܝܠܗ ܒܫܢܬܐ ܕ2000، ܡܕܟܪܝ ܚܕ ܓܗܐ، ܘ14، ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܫܡܐ ܡܨܥܝܐ، الحجم المتوسط. ܗܡܙܡܠܢ، ܪܒܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ، ܒܘܬ، ܐܡܪܢ ܒܥܪܒܝܐ، حيثيات ܕܡܢܦܩܬܐ ܕܐܗܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ، ܘܡܘܫܚ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘܗ ܕܝܗ، ܘܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܝܥܢܝ ܡܐ ܝܗܘܐ ܡܠܘܐܐ، مواضيع ܕܝܗ، ܝܗܘܐ ܬܘܚܒܐ ܒܚܕ محور معين ܝܢ ܝܗܘܐ عدة محاور، ܘܗܠܒܬ ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܛܠܒܢ ܚܕ ܩܪܝܬܐ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܟ، ܐܢ ܒܥܝܬ ܗܘܐ ܒܐܝܕܟ ܟܬܒܐ ܡܛܥܡܐ ܫܦܝܪ. ܐܚܪܢܐ ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܐܠܝ، المجموعة الأولى، مطري الموعود، ܐܝܬ ܠܝ قصيدة ܫܡܐ ܕܝܗ مطري الموعود، ܗܪ ܓܘ ܕܐܘܐ ܫܡܐ ܕܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܝܠܗ ܒܫܡܐ ܕܚܕܐ ܡܢ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܐܝܐ مطري الموعود، ܟܠ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܠܗ ܐܢ ܡܛܪܐ ܕܝܗܘܐ ܣܒܪܐ، ܡܛܪܐ ܐܘ ܣܒܪܐ، ܝܥܢܝ ܡܝ̈ܐ ܨܠܝ̈ܐ ܕܡܒܪܙܝ ܐܪܥܬܐ، ܐܘ ܬܗܘܝ ܡܟ ܕܐܡܪܚ، ܝܥܢܝ ܬܗܘܝ خير، ܐܘ ܬܗܘܝ ܢܦܐ، ܗܕܟܐ ܗܘܐ من هالباب، ܝܥܢܝ مطري الموعود. متنوع ܝܠܗ، ܟܠ قصيدة، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܝ ܒܘܬ أم، ܐܝܬ ܠܝ ܒܘܬ وطن، ܒܘܬ أب، ܒܘܬ صديق، ܐܝܬ ܠܝ، ܝܥܢܝ متنوع ܝܠܗ، متنوع ܝܠܗ. ܡܠܘܐܐ ܕܝܗ ܝܠܗ متنوع، مواضيع متنوعة. ܓܘ ܟܡܐ ܥܕܢܐ، ܝܥܢܝ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܗܙܪ ܐܢܐ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܘܟܡܝܠܐ ܝܢܐ ܩܕ ܦܝܫܝ ܡܘܢܦܩܐ ܓܘ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ، ܓܘ ديوان؟ ܟܡܐ ܡܬܚܐ ܝܥܢܝ؟ ܝܪ̈ܚܐ، ܫܢ̈ܐ؟ ܟܠ مجموعة ܫܩܠܬܐ ܡܢܝ ܒܫܢ̈ܐ، ܠܐ ܒܝܪ̈ܚܐ، ܫܩܠܐ ܒܫܢ̈ܐ. ܫܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ يظن إعادة مراجعة، تنضيد، مراجعة، مراجعة، ܝܥܢܝ ܩܕܡ ܕܦܠܛܐ. ܕܠܐ ܗܘܝ ܒܝܗ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܕܠܐ ܗܘܝܐ ركيكة، ܕܠܐ ܗܘܝ ܒܝܗ أخطاء. ܕܗܘܝܢ ܝܥܢܝ مقتنعة ܒܝܗ ܕܝܗ. ܦܫܩܠܬܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ مو أقل من 2 ܫܢ̈ܐ. ܨܦܝܝ، ܐܢܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܦܘܢܝܐ، ܪܒܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ، ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ، ܝܥܢܝ ܝܘܬ ܡܝܩܪܘܬܟ، ܐܡܪܢ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، بطيئة في إبداع القصائد؟ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܥܕܢܐ ܝܥܢܝ ܚܙܝܐ ܝܬܝ ܠܗ ܩܪܚ ܕܩܪܝܬܐ ܚܕ دعوة، ܫܘܬܦܬܐ ܓܘ ܚܕ ܪܡܫܐ ܡܚܪܝܐ ܡܘܝܐ ܠܟ ܛܪܦܐ ܘܩܢܝܐ ܘܬܘܚܡܢܚ ܘܟܬܒ ܠܟ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܠܐ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܠܦܘܬ ܚܕܟܡܐ عوامل معينة تتضافر ܟܠܗ، ܗܝܓܗ ܡܨܝܬ ܡܢܦܩܬ ܡܫܘܚܬܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ؟ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. الطبيعي ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܚܕ ܚܕܐ ܓܗ̈ܐ ܐܝܓܗ ܕܗܘܐ ܚܕ مناسبة ܐܬܝܐ، ܘܐܢܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܐ ܩܪܝܬܐ ܓܘܗ، ܗܘ ܒܘܩܪܐ ܠܝ، ܗܘ ܐܡܝܪܐ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܫܡܘܟ ܬܗܘܐ ܩܪܝܬ ܚܕܐ ܩܪܝܬܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܓܪܓ ܟܬܒܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܕܐܝܐ مناسبة. ܠܐ ܟܬܒܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܩܪܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܠܝܬ ܠܗ علاقة بمناسبة. ܐܝܬ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ، ܚܕ ܚܕܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ، ܡܚ ܣܡܝܠ، ܡܚ ܣܡܝܠ، ܐܝܬ ܗܘܐ مناسبة ܕܣܡܝܠ، ܟܬܒܬܢ ܒܘܬ ܣܡܝܠ. ܫܪܪܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܠܘܐܐ ܝܠܗ ܣܡܝܠ، ܠܐ ܝܠܗ معقول ܩܪܝܬ ܚܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܒܘܬ 1 ܒܢܝܣܢ، ܚܒܘܨܐ، ܝܥܢܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܗܘܝܐ ܗܕܟܐ. ܒܣ عموماً، ܠܐ، ܐܝ، ܝܥܢܝ، ܪܒܢ ܡܚܬܝܬ ܡܪܐ، ܝܥܢܝ، بطيء ܝܘܢ، ܝܥܢܝ بطيء ܝܘܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܚܫܒܢ ܟܐܢܝܬܐ ܝܠܗ ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܟ ܚܕܐ ܩܪܝܬܐ ܩܪܝܬ ܠܢ، ܓܒܝܬ ܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢ ܕܐܗܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܘܡܛܥܡܐ ܫܦܝܪ ܐܢ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܚܘܫ ܐܡܪܚ، يعكس ܚܕܐ ܨܘܪܬܐ ܠܕܐܘܐ ديوان. ܡܗܘܙܪܬܐ ܕܚܕ ܡܢܕܝ؟ أكيد. ܫܡܥܚ ܒܟܠ ܚܕܘܬܐ. ܐܚܪܢܐ ܚܕ ܚܕܐ ܓܗ̈ܐ ܗܪ ܐܢܫܐ، ܝܥܢܝ، ܟܡܐ ܕܦܐܫ ܡܓܪܘܣ ܦܐܫ ܓܘܪܐ، ܒܣ ܗܪ ܗܘܐ ܓܘܗ ܕܝܗ ܚܕ، ܝܥܢܝ، ܚܕ طفل. ܫܒܪܘܬܐ، أكيد. ܓܕܝ ܟܬܒܚ ܓܪܓ ܗܐ ܟܬܒܚ ܡܢ منطلق ܐܘ طفل ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܓܘܢ. ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ، ܝܥܢܝ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܐܝܐ ܡܫܘܚܬܐ ܕܩܪܝܬ ܠܗ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܘܐ منطلق، ܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܝܠܗ تمهيد ܩܕ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܫܡܗ الطفولة الهاربة. عندما لمحت القطة السوداء الصغيرة وهي هاربة عبر الأزقة، تذكرت أنني قد كبرت كثيرًا. تذكرت أنني ما عدت طفلة تلعب في حديقة الدار. آه يا زمن، أعوامك الكثيرة مضت علي وأنا منهمكة أفتش عن تلك الطفلة التي فقدتها ولم أفقدها. كل شيء كان أجمل حين كنت صغيرة. الصباح كان أروع، الأشجار كانت أكثر خضرة، حتى زقزقة العصافير آنذاك كانت أرق وأنعم. لماذا فقدنا كل تلك النعومة والبراءة يوم فقدنا طفولتنا وارتقينا عالم الكبار؟ يا ليتك تعود بنا أيها الزمن اللعين. يا ليت طفولتنا تعود إلينا وبراءتنا نستعيدها مرة ثانية. إن العالم مخيف حين نكبر. لو أن طفولة الأهداب تبقى لما كنا كما نحن الآن، لكننا نكبر وتكبر معنا الآلام ويصغر فينا الحلم الزائف، ونكبر وتبقى قطتنا السوداء حلم يصغر يوما بعد يوم. حلو، جميل. بس ما كان عندي قطة، يعني ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܩܛܘ، ܩܛܘ ܟܘܡܬܐ ܕܝܢ ܘܙܥܘܪܬܐ، ܦܟܬܒܬܢ ܒܘܬ ܕܗܘ ܡܢܕܝ. ܨܦܝܝ، ܠܐܟܐ ܡܝܩܪܘܬܟ ܡܩܪܘܪܚ ܚܕ ܒܘܩܪܐ، لماذا نفقد طفولتنا بكل، ܨܦܝܝ، وين الإجابة؟ ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ، ܩܡܘܕܝ فقدنا هذه الطفولة بأجوائها، بنيتها الطيبة، بأفكارها الحلوة؟ الإجابة. ܕܘܢܝܐ ܡܫܚܠܦܐ، ܕܘܢܝܐ ܡܫܚܠܦܐ، والزمن يتغير، الزمن يتغير، فتضطر إنه ܐܦ ܐܬܝ ܡܫܚܠܦܬ، لأنه ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܡܫܚܠܘܦܐ. ܘܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ، عالم الكبار، عالم الكبار عالم مخيف. ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܓܪܓ ܓܘܓܚ ܒܐܢܝ ܐܘܪ̈ܚܬܐ. الفقد والخسارة ܘܪܒܐ آلام ܘܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ ܒܫܪܪܐ. ܒܢܝܚܘܬܐ، تصميم ܕܩܠܦܐ ܩܕܡܝܐ ܘܐܚܪܝܐ ܕܐܗܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ، ܐܝܬ ܓܘܗ ܚܕ ܪܥܝܢܐ، ܚܕ فكرة معينة، ܚܕ ܬܚܡܢܬܐ، ܚܕ ܐܓܪܬܐ ܒܥܝܬ ܡܡܛܝܬ ܠܗ؟ ܝܢ ܝܠܗ بما يناسب مضامين ܕܝܗ من قصائد؟ مناسب ܝܠܗ، ܒܣ ܐܢܫܐ أكيد، ܝܥܢܝ، بالبدايات ܠܐ ܗܘܬ، بعدين ܦܐܫ نضج واختياراتك تتغير. ܝܥܢܝ، ܒܠܟܐ ܐܢ ܕܝܗ ܗܘܝܢ ܗܘܐ ܟܬܒܐ ܠܗ، ܒܠܟܐ ܕܠܐ ܥܒܕܢ ܗܘܐ اختيار ܐܘܐ ܫܟܠܐ. ܒܣ ܒܥܕܢܐ ܕܝܗ ܐܚܪܢܐ ܐܘܐ ܗܘܐ مناسب مع مطري الموعود. ܦܠܛ ܠܗ ܒܘ، ܝܥܢܝ، ܐܦ ܨܘܪܬܐ ܕܩܠܦܐ ܕغلاف ܝܠܗ ܫܩܠܬܐ ܡܢ ܚܘܝܫܬܐ ܕܡܫܘܚܬܐ ܡܢ ܡܘܫܚܬܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘܗ ܕܝܗ. بالضبط. ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܐܝ ܡܫܘܚܬܐ ܩܡ ܒܣܡܐ ܠܝ ܒܫܪܪܐ. ܡܚܘܒܐ ܕܩܪܝܬ ܚܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܐܚܪܬܐ ܗܪ ܡܢ ܕܐܘܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ، ܐܢ ܐܙܠܚ ܒܬܪ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܟܘܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܗ ܦܗܘܐ ܠܗ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܕܝܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܕܒܬܪ ܡܢܗ ܘܕܬܪܝ ܝܗܘܐ ܐܘ ܕܐܡܪܢ ܡܪܐ ܕܟܪܝܘܬܐ، سيد الحزن. مطري الموعود، ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܝܠܗ ܚܕ عنوان، ܚܕ ܡܚܘܝܢܐ ܓܘܢܝܐ. ܒܣ عنوان ܕܐܘܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ، سيد الحزن، ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܡܪܚ ܒܟܪܝܘܬܐ، بحزن. ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܐܚܢܝ، ܕܐܟܝ ܕܝܠܗ ܡܘܦܠܚܬܐ ܟܣܠܢ، ܚܫܢܐ. ܚܫܢܐ، ܗܐ، ܝܥܢܝ، ܐܚܪܢܐ ܐܓܪܬܐ ܕܝܝ ܝܠܗ ܠܐܬܪܐ. ܐܬܪܢ ܕܝܠܗ ܚܫܢܐ، ܐܢܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܦܬܝܚܚ ܠܗ ܥܝܢܢ ܘܗܪ، ܝܥܢܝ، ܐܝܐ حقيقة ܦܝܩܐ ܝܠܗ 2017. ܝܥܢܝ، ܐܬܪܢ ܪܒܐ ܗܘܐ ܚܫܢܐ ܘܐܦ ܐܝܐ ܐܝܬ ܠܝ ܓܘܗ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ، قصيدة، ܡܫܘܚܬܐ ܒܫܡܐ ܕسيد الحزن. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ ܒܥܒܕܚ ܠܗ ܒܗܦܟܐ، عكس ܕܐܘܐ ܕܝܘܢܐ ܕܩܡ ܡܢܗ. ܡܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܩܠܦܐ ܩܕܡܝܐ ܘܚܪܬܐ ܒܛܠܒܢ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܟ ܚܕܐ ܩܪܝܬܐ. ܐܘܐ غلاف ܕܝܗ ܡܢܕܪܫ ܡܘ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ ܐܣܘܪܐ ܡܫܘܚܬܐ ܕܓܘܗ ܝܢ ܐܝܬ ܒܗ ܚܕܐ ܨܘܪܬܐ ܒܥܝܬ ܡܡܛܝܬ ܠܗ، ܚܕܐ ܐܓܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܢܩܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܢ ܟܠܝܬܐ ܠܝܢ ܪܒܐ، بصراحة ܠܝܢ ܪܒܐ ܘܠܝܢ ܗܘܐ ܪܒܐ ܥܒܕܐ ܘܝܬ اهتمام ܒܩܠܦܐ ܡܟܬܒܐ ܓܘ مضمون. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܒܫܩܠܢ ܦܪܣܬ ܩܐ ܓܢܝ ܘܝܗܒܢ ܠܗ ܐܦ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܟ، ܡܓܒܝܬ ܠܢ ܚܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܒܥܝܬ ܬܪܬܝܢ ܡܢ ܕܐܘܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܕܩܪܝܬ ܠܗ، ܐܚܟܝ ܒܬܪ ܚܕ ܦܨܘܠܐ ܟܪܝܐ ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܝ ܦܣܣܐ. ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ، ܦܨܘܠܐ ܘܚܪܬܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܥܪܚ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܡܢܕܪܫ ܕܥܪܚ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܠܡܬܡܡܬܐ ܕܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ ܡܢ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، حديث القلم، ܟܕ ܣܪܢܐ، محور ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܝܠܗ ܬܠܬܐ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬܐ، ܐܢ ܕܡܘܢܗܪܝ ܒܘܬ ܕܝܗ ܒܫܘܪܝܐ، ܘܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܗܠܒܬ. ܗܘ ܩܕܡܝܐ مطري الموعود، ܗܘ ܕܬܪܝ سيد الحزن، ܗܘ ܕܬܠܬܐ وشم على ظهر قارب، ܐܢ ܕܝܠܗ ܕܡܚܘܪܬܐ ܘܝܘܕܥܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ ܦܠܢܬܝܢܐ ܝܘܪܫ ܗܝܕܘ، ܕܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܕܝܠܗ ܐܪܚܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܠܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬܐ. ܡܢܕܪܫ ܡܩܒܠܚ ܠܟܝ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝܬܐ ܡܝܩܪܬܐ. ܐܚܢܢ ܓܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܡܘܢܗܪܢ ܒܘܬ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܗܘܐ مطري الموعود، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܢܦܝܩܐ ܒܫܢܬܐ 2014، ܘܩܪܝ ܠܗ ܚܕܐ ܩܪܝܬܐ ܡܢܗ، ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ. ܡܫܘܢܐ ܠܢ ܠܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܕܬܪܝ، ܡܪܐ ܕܟܪܝܘܬܐ، سيد الحزن، ܐܦ ܐܘܐ ܡܘܢܗܪܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܘܡܛܐ ܠܢ ܠܕܗܘ ܫܘܦܐ ܕܐܢܐ ܛܠܒܚ ܚܕܐ ܩܪܝܬܐ ܡܚܪܝܬܐ ܡܢܗ ܕܝܗ. ܦܩܕ. قصاصتك، آه من قصاصتك، وكنت قد نسيت قصاصة دون أن تدرين، وكأنك حاولت ذبحي بها، فكلما فتحت الدرج قفزت أمام عيني قصاصتك، كلماتك، حروف يدك، تعصر قلبي وأنا أمعن في الاحتفاظ بها. تلك القصاصة ما أثمنها، تعصف فجأة بروحي، تأخذني معها إلى أيامي معك، إلى فنجان القهوة، إلى دفء صوتك، إلى ضحكتك المدوية في أرجاء البيت. وذلك الكرسي في الباحة، ماذا أقول له؟ هل ستعودين؟ يسألني ذلك الكرسي عنك كلما خرجت أسقي ورودك. يسألني عنك منكسرا، ودخان سجائرك ما زال عالقا هنا وهناك. وأنا في ذهول واندهاش، لا زلت لا أصدق رحيلك. قصاصتك أيقظت الوجع وهزت الولع. قصاصتك ما أقساها، أعادتني حتى إلى طفولتي. آه من طفولتي، كم اغتسلت بحبك وعطفك. والآن أين أنت؟ والآن أين مني أنت وقصاصتك وكرسيك وورودك؟ تحرجني كل نهار حين تسألني: أين صاحبة الدار؟ أين صاحبة الجلالة؟ والعرش لا يليق إلا بك. وكنت قد كتبت لك: حبيبة عمري، فهل فهموا ذلك الحب الذي بيني وبينك؟ قصاصتك، آه من قصاصتك. جميل. ܒܣܡܐ ܓܢܟܝ ܚܝܬ. ܒܣܝܡܐ. ܚܙܐ ܪܒܝܬܐ ܚܕ ملاحظة ܐܢ ܪܫܠܟܝ ܒܝܗ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ نسخة ܡܢ ܕܐܘܐ ديوان ܗܘܠܗ ܒܐܝܕܝ، لكن ܠܐ ܦܬܚ ܠܝ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܡܫܘܚܬܐ ܘܓܘ ܕܐܝܢܝ ܦܬܐ ܩܕ ܐܦ ܐܝܢܝ ܩܪܢ، ܒܝܠܝ ܫܡܥܢ ܡܢܟܝ كأداء شاعر. الأداء ܠܐܟܐ ܐܝܟܐ ܕܟܠܝܐ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ استفهام، ܐܝܟܐ ܝܠܗ تعجب، ܐܝܟܐ ܝܠܗ استغراب. بصوت الشاعر وأدائه يكون للقصيدة طعم ومعنى آخر ܡܢ ܓܗܐ ܕܐܢܫܐ ܩܪܐ ܠܗ قراية فقط. أكيد، 100%. ܓܘ ܕܐܘܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬܐ ܐܢ ܒܥܝܬ ܟܠܚ ܟܐ ܙܒܢ ܘܚܙܐ ܗܘܬ ܘܬܐ ܫܘܟܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܫܟܢܬܐ، إلى وطني العراق. ܩܪܢ ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܡܢܗܪܬ ܒܘܬ ܕܝܗ ܝܢ ܩܪܝܬ ܠܗ ܐܢܬ؟ ܐܢܬ ܩܪܝ ܠܗ. ܐܢܐ ܩܪܢ، ܓܪܓ ܐܢܐ ܡܫܚܠܦܚ ܠܗ. إهداء إلى وطني العراق، أهديك بعض أثماري التي أينعت في روابيك وسهولك. لطالما استنشقت حروفي عبق نسماتك. لطالما تمنيت أن أرسم شمسك في قصائدي كما أشعر بها، وألون شوارعك بألوان القوس قزح في عباراتي. لطالما حلمت أن تغمرك حمامات السلام ليل نهار، وأن تصمت أفواه البنادق لتنطق الأقلام، وينشد الأطفال أناشيد الحب والفرح والأمان. المعنى واضح بشكل عام. ܐܝܢܐ ܥܡ ܕܐܗܐ، رغم ذلك، ܒܥܝܢ ܚܕ ܡܢܗܪܬܐ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܟܝ ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܦܬܓܡܐ ܕܩܡ ܟܬܒܬ ܠܗ. ܐܘܐ ܟܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܝ مجموعة بالكامل، ܝܥܢܝ، ܚܫܒܢܐ رسائل، ܝܥܢܝ، للوطن، ܩܐ ܐܬܪܐ. ف ܒܥܝܢ ܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܐܘܐ ܩܐ ܐܬܪܝ إهداء. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܘ ܩܕܡܝܐ ܠܐ ܡܪܢ، ܘܝܠܗ إهداء ܫܦܝܪܐ. ܗܐ، ܐܘ ܩܕܡܝܐ ܠܐ ܡܪܢ ܒܕܝܗ، ܐܘ ܩܕܡܝܐ إهداء ܕܝܗ ܗܘܐ ܠܒܒܝ. مطري الموعود. ܗܐ. ܒܠܟܐ ܕܐܝܐ ܒܬ ܐܬܐ ܠܗ ܡܢܝ ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܐ ܠܗ، ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܠܢ إهداء. ܡܫܟܢܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܒܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ، ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܣܦܪܐ ܘܟܬܘܒܐ ܝܘܐܪܫ ܗܕܘ. إلى من علمني كيف أرسم الكلمات، وكيف أنسق ألوان العبارات، وكيف أغرف عبق الحروف لتتوهج أوراقي البيضاء. الله حلو. إلى من وهبني بحرا من الأحاسيس وفضاء من الإنسانية وكونا بأكمله من الأناقة والذوق، إلى أبي الغالي، أهدي كتابي المتواضع بين يديه، وأتمنى أن يليق بكل ما قدمه لي من عطاء باذخ وجميل، ܘܐܦ ܐܢܐ أتمنى أن يليق فعلا بمكانة ܪܒܝ ܝܘܐܪܫ ܗܕܘ كأديب عراقي قبل أن يكون والد حضرتك. ܒܣܡܐ ܓܢܟܝ ܚܝܬ. ܒܣܡܐ ܓܢܟܝ. ܐܦ ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܕسيد الحزن، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܡܢܟܝ، ܝܥܢܝ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܗܠ ܗܕܝܐ ܝܠܗ ܟܡܝܠܐ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܕܓܘܗ ܘܬܚܡܢܬܐ ܕܥܒܕܬ ܠܗ؟ ܡܢ 2014 ܗܠ 2017. ܘܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܒܫܢܬܐ 2017. 17. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܫܢܚ، ܠܝܬ ܠܢ ܦܝܫܐ ܒܘܬ ܩܠܦܐ ܐܡܝܪܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܡܢܗܪܬܐ. ܡܫܢܚ ܠܕܐܘܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܐܚܪܝܐ، ܝܠܗ ܓܘܫܡܐ ܙܥܘܪܐ، من الحجم الصغير، أكيد، ܐܝܢܐ مضمون ܕܝܗ ܝܠܗ ܓܘܪܐ. وشم على ظهر قارب. ܩܕܡ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܕܝܠܝ̈ܬܐ، ܗܪ ܡܢ ܫܡܐ ܕܝܗ، ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܥܢܝ ܓܪܫܢܐ، ܝܥܢܝ ملفت للنظر. وشم على ظهر قارب، ܝܥܢܝ ܡܘ؟ يعني إلى ماذا يرمز؟ ماذا يعني؟ ܐܘܐ قارب، ܝܥܢܝ دائما هو اللي يأخذنا إلى منطقة، إلى بر الأمان. ܝܥܢܝ أوكي دائما ܐܝܬ ܠܢ قارب ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܝܘܚ ܣܦܪܐ ܠܗ ܕܫܩܠ ܠܢ ܘܡܡܛܐ ܠܢ ܠܚܕ ܕܘܟܐ ܕܗܘܐ أمان. ܘدائما ܐܘܐ أمان ܗܘܐ ܓܘ ܐܬܪܐ. دائما، الوطن، ال home، home ܝܐܡܪܝ ܠܗ. أكيد. ܗܐ. ف، ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܒܥܝܢ وبالتالي ܐܦ ܦܢܚܘܬܐ تصميم ܕܝܗ ܝܠܗ ܦܚܐ يعكس ܪܒܐ. ܐܘ تصميم ܝܥܢܝ، أصلا ܐܘ شكل مصمم ܝܠܗ خصيصا ܠܟܬܒܝ. ܛܠܒܬܢ ܡܢ ܚܕ ܚܒܪܝ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܗܡ زميل ܓܘ وزارة الثقافة. ܡܨܝܬ ܬܚܪܬ ܫܡܗ ܐܢ ܒܥܝܬ ܩܕ طبعا علاء فرج، ܛܠܒܬܢ ܡܢܗ ܕܥܒܕ ܠܗ تخطيط، تحية طيبة، ܫܠܡܐ ܘܐܝܩܪܐ. ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܛܢܢܬܐ ܡܢܬܢ ܡܢ ܕܝܗ، لأنه ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܡܐܟ ܕܒܥܝܢ ܗܘܐ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ ܩܡ ܝܗܒܢ ܠܗ فكرة وتصورات، ܘܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܡܐܟ ܕܝܠܗ، ܐܦ ܐܝ ܪܫܡܐ ܪܫܝܡ ܠܗ ܐܝܐ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܐܝܐ ܩܡ ܫܪܝܬܐ ܕܣܥܬ ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܡܝܩܪܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܠܕܐܘܐ ܩܠܦܐ، غلاف، ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܝܩܪܘܬܟܝ ܠܐ ܝܘܬ ܚܙܝܐ ܠܗ. ܐܝܐ ܨܘܪܬܐ ܕܐܘܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܩܪܩܘܪܐ ܝܢ ܩܪܒܐ، قارب، ܣܘܪܐ، ܠܬܚܬ ܡܢܗ ܗܘܠܗ ܐܝܬܢ ܚܕ ܬܪܝ ܓܪ̈ܓܐ، ܬܪܝ ܣܪ̈ܛܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܒܚܕ ܠܫܢܐ ܕܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܐܡܪܚ ܡܕܢܚܐ ܕܐܣܝܐ، شرق آسيا. ܝܥܢܝ ܝܦܢܝ ܐܘ ܨܝܢܝ ܐܘ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ. ܝܦܢܝ. ܡܐܝܟܐ ܠܐܝܟܐ؟ ܐܚܢܢ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܝܘܚ ܣܘܪ̈ܝܐ. ܒܢܝ̈ ܕܐܘܐ ܥܡܐ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܥܝܪܩܝܐ، ܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܝܘܚ ܥܝܪ̈ܩܝܐ ܘܐܘܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܥܒܕܐ ܠܫܢܐ ܝܦܢܝܐ ܠܐܟܐ؟ ܐܝܐ ܗܘܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܐܝܟ ܐܘܐ وشم ܝܠܗ. ܝܥܢܝ خلينا نعتبره ܝܥܢܝ ܗܘ تعتبري وشم. وشم. ܗܘܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܝܥܢܝ أريد وطن بالعربي. ܐܗܐ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܣܘܟܠܐ ܕܝܗ. ܫܘܐܠܐ ܦܝܫܢܐ ܝܠܗ، السؤال باق، لماذا باليابانية؟ ܩܡܘ؟ بالياباني؟ ܩܡܘ ܠܐ ܒܣܘܪܬ؟ ܬܬܗܘܐ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܥܢܝ غرابة بالموضوع. غريب، غرابة. يجذب المشاهد أو القارئ. للتشويق، يعني ܕܝܢ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܐܝܐ بالعربي. الإثارة، التشويق، الإثارة الأدبية. الإثارة التشويق، ܐܢ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܒܥܪܒܝ، ܠܐ ܝܢ ܚܫܒܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ. ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ طبيعي. ܒܠܟܐ ܕܐܢ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܒܣܘܪܬ ܗܐ ܗܡ ܬܗܘܐ ܗܘܐ تشويق. ممكن، ܗܐ، ܒܣ ܚܢܐ، ܘܒܪܬܝ ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ ܝܦܢܝ، ܦܛܠܒܬ ܡܢܗ إنه ܟܬܒܐ ܠܗ ܐܠܝ ܐܝܐ عبارة. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܪܫܝܡ ܠܗ على ܡܐܟ ܕܝܗܘܐ. ܒܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟ ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ ܝܦܢܝ ܐܝܟ ܠܫܢܐ؟ ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ ܝܦܢܝ ܟܠܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܚܠܐ ܗܡܙܡܐ ܡܢܟ ܓܘ ܒܝܬܐ ܝܦܢܝ، ܝܥܢܝ ܡܡܟܢ ܟܢܟܢ. ܠܐ، ܠܐ، ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ إنجليزي وإلى جانبها ܝܦܢܝ. ܨܦܝܝ، ܗܡܙܡܐ ܒܣܘܪܬ وعربي وإنجليزي ܡܢܟ ܓܘ ܒܝܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܚܒܝܫܬܐ ܕܝܗ أيضا ܕܝܪܢ ܠܗ ܒܘܩܪܐ تقليدي، حيثيات، ܝܥܢܝ أفكار القصائد ܕܝܗ، مواضيع ܕܝܗ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܗܡ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܫܩܝܠܐ ܩܕ ܦܐܫ ܟܡܝܠܐ ܩܕ ܦܠܛ ܓܘ ܟܢܫܐ؟ ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ ܐܚܪܢܐ ܡܢ 2017. ܐܢܐ ܗܪ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܝܥܢܝ مستمرة. ܒܣ ܡܣܩܠܬ ܐܢܐ ܕܚܫܒܠܝ ܕܐܡܪܢ ܦܝܩܐ ܝܠܗ 2023. ܥܣܪܝ ܘܬܠܬܐ، ܗܐ. الإصدار، 23. اتحاد الأدباء عن الكتاب، الاتحاد العام للأدباء والكتاب في العراق. ܐܘ ܕܝܗܘܐ ܗܕܡܬܐ ܓܘܗ أكيد، ܗܕܡܬܐ ܓܘܗ، ܗܐ. ܝܥܢܝ ܒܝܢܗ ܗܘܐ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ مختلف عن سابقاته. ܒܘܫ ܗܘܐ ܠܗ ثقل أكيد لأنه اتحاد الأدباء مؤسسة رصينة وتعبر عن الأدباء والمثقفين. ܘܬܬܗܘܐ ܠܝ أيضا مشاركات ܓܘ معارض داخل وخارج العراق. ܦܠܛ ܠܗ ܒܐܘܐ ܦܨܠܐ، ܝܥܢܝ ܚܫܒܢ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܝܠܗ، ܫܦܝܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܬܢ تطور ܐܦ ܓܘ تصميم الأغلفة من ناحية البساطة والعمق. ܚܕܟܡܐ ܒܚܕܟܡܐ ܗܠ ܕܐܘܐ ܐܚܪܝܐ. ܘܒܫܪܪܐ ܚܫܒܢ، ܝܥܢܝ ܬܬܘܩܥܝܢ ܡܝܩܪܘܬܟ ܛܠܒܢ ܕܐ ܩܪܝܬܐ ܡܢ ܕܝܗ ܐܦ ܐܘܐ، ܓܒܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ يعكس مضامين ܕܝܗ، وأيضا ܐܢܐ ܠܐ ܩܪܢ ܫܡܢ ܠܡܝܩܪܘܬܟ. ܩܡ ܕܥܒܪܢ ܓܘ، ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܩܪܝܬܐ ܕܝܝ، ܐܘܐ ܝܥܢܝ مختلف ܝܠܗ ܒܪܒܐ ܕܐܟܝ، ܐܦ إهداء ܠܝܬ ܓܘܗ. ܫܒܘܩܬܢ بدون إهداء، ܘܫܒܘܩܬܢ بدون عناوين. ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܠܗ ܡܐܟ ܕܐܡܪܝ عتبة واحدة. ܐܘܦ ܡܘܫܚܬܐ ܠܝܬ ܓܘܗ ܡܘܫܚܬܐ ܦܪܝܫܐ ܟܠ ܚܕ ܒعنوان ܕܝܗ. ܠܐ ܒعنوان، ܗܐ. ܕܟܠ ܗܘ ܦܪܫܬ ܒܝܢ ܚܕ ܘܚܕ. ܐܢ ܩܪܝܬ ܠܗ ܟܠܗ ܕܝܕܥܬ إنه ܐܝܐ عتبة ܕܝܗ ܝܠܗ وشم على ظهر قارب. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܓܒܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢܗ. الأبواب كالمعتاد تشدني إليك، تحاول إخراجي إلى داخل رأسك، تغتال صريرها وتبتلع دورانها. ترى كم من الأبواب العتيقة ما زالت موصدة في وجه القبلات؟ أو كم من اللقاءات هزمت على مقبضها؟ كم طرقة باب مؤجلة وإغماضة وداع مرتعشة، أبواب هجرت زائريها، وأخرى شاخت على أعتابها شتول الورد. خذلان الأبواب المشرعة للغرباء، سخريتها وهي تصفق خلفها آلاف الحكايا. لذا أنا ممتنة لكل الأبواب التي مررت بها دون أن تخدش ذاكرتي. الله، ܒܣܡܐ ܓܢܟܝ ܚܝܐ. ܚܕܐ ܡܥܝܪܢܘܬܐ، ܚܕܐ ملاحظة ܥܒܕ ܠܝ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܦܢܚܘܬܐ تصميم ܕܩܠܦ̈ܐ أغلفة ܕܐܢ ܬܠܬ ܡܘܫܚ̈ܬܐ، المجاميع ثلاثتها، ربما ܝܠܗ صدفة أو مقصودة، ܠܐ ܝܕܥܢ، أنه عنصر الماء مشترك في التصميم، الماء، ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܐܘܐ ܩܕܡܝܐ مطري الموعود أصلاً مطري ܝܠܗ، ܘܕܐ يهطل المطر وماء، ܘܓܘ ܕܐܘܐ ܬܪܝ سيد الحزن أيضاً وقفة في على شاطئ أو ܚܕ ܡܢܕܝ، ܘܐܦ ܐܗܐ قارب، القارب في النهر. صدفة أو مقصودة؟ صدفة، ܒܣ ܚܫܒܢ ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ عقل الباطن، إنه، ܝܥܢܝ، ܚܫܒܚ إنه ܡܝ̈ܐ ܝܠܗ دائماً ܚܝܘܬ ܡܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ. أكيد طبعاً. ܝܥܢܝ، ܡܛܚ ܠܢܝܫܢ عبر المياه أو بصورة عامة ܡܛܪܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ، ܗܘܚ ܣܦܪܐ ܠܡܛܪܐ. ܦܚܫܒܢ ܓܘ عقل الباطن، طبعاً ܠܐ ܝܗܘܐ مقصودة، ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ صدفة، ܒܣ ܚܫܒܢ ܐܝܬ ܓܘ عقل الباطن ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ. ممكن، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܠܦܘܬ ܡܬܒܥܝܬܐ أيضاً من خلال متابعة ܝܕܥܬ ܓܘ إعداد وتحضير ܩܐ ܕܐܝܐ ܚܠܩܬܐ، ܚܫܒܢ ܐܘܐ ܚܪܝܐ ܦܪܝܫܐܝܬ وشم على ظهر قارب ܘܐܝܬ ܠܗ حفل توقيع كتاب، ܙܘܝܚܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܪܝܐ ܡܢܗܪܢ ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܙܘܝܚܐ، ܐܝܟܐ ܝܗܘܐ ܘܕܐܟܝ ܝܗܘܐ، ܡܢܝ ܝܗܘܐ، ܡܢ ܐܝܟܐ ܝܗܘܐ، ܩܘܪܒܢܐ، ܒܬܟܪܬ؟ ܕܟܪܢ أكيد، لأن ܐܘܐ، ܝܥܢܝ، ܐܘ ܚܪܝܐ ܝܗܘܐ. ܬܠܬܢܝ ܝܗܘܐ ܐܝܬܢ، ܝܥܢܝ، حفل توقيع. ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܐܘܐ ܒܘܫ ܪܒܐ، ܚܕ ܓܗܐ ܓܘ ܒܓܕܕ ܘܚܕ ܓܗܐ ܓܘ، ܫܘܦܢ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ. ܘܚܕ ܓܗܐ ܓܘ ܒܨܪܐ ܘܚܕ ܓܗܐ ܓܘ ܐܪܒܝܠ. ܐܘܐ ܚܪܝܐ ܓܘ ܐܪܒܝܠ ܥܒܝܕ ܠܝ جلسة خاصة بتوقيع الكتاب. ܒܬܟܪܢ ܒܬܪ إصدار ܕܝܗ ܒܫܢܬܐ، ܝܥܢܝ، ܒܫܢܬܐ 2024، بداية، ܝܥܢܝ، ܫܩܠܬܐ ܠܟܬܒܐ ܥܒܝܕ ܠܝ حفل توقيع كتاب ܓܘ المركز الأكاديمي. طبعاً قصر الثقافة ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܒܕܪ ܘܡܘܪܝܙ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ، بالتعاون مع المركز الأكاديمي. ܘܐܚܢܢ ܐܝܟ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܬܐ ܗܕܝܪܚ ܗܘܐ للتغطية، ܥܒܝܕܚ تقرير ܡܢ ܗܕܟ ܒܘܩܪܐ ܝܗܘܐ ܒܘܩܪܐ، ܥܒܝܕܚ ܚܕ تقرير ܒܘܬ حفل توقيع ܕܐܘܐ ديوان شعري ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ. ܡܢܕܪܫ ܡܚܕܕܐ ܒܚܙܚ ܟܡܐ ܠܘܩܛ̈ܐ من حفل توقيع ديوان الشعري وشم على ظهر قارب. ܡܘܪܝܙ ܠܗ ܩܢܛܪܘܢ ܐܟܕܝܡܝܐ ܟܢܘܫܝܝܐ ܒܥܘܕܪܢܐ ܥܡ ܩܨܪܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܘܐܡܢ̈ܐ ܓܘ ܐܪܒܝܠ، ܬܒܥܢܐ ܠܘܙܝܪܘܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܘܕܝܪܘܬܐ ܘܥܬܝܩ̈ܐ ܥܝܪܩܝܬܐ، ܡܘܪܝܙ ܠܗ ܚܕ ܪܡܫܐ ܣܦܪܝܐ ܡܚܪܝܐ، ܕܚܒܫ ܠܗ ܓܪܫܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܥܠ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܚܕܬܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܕܝܘܕܥܝܬܐ ܘܡܚܘܪܬܐ ܘܠܢܬܝܢܐ ܝܘܐܪܫ ܗܝܕܘ، ܬܚܘܬ ܫܡܐ وشم على ظهر قارب. ܘܐܗܐ ܥܠ ܐܘܢܐ ܕܩܢܛܪܘܢ ܓܘ ܪܘܣܬܩܐ ܕܥܢܟܒܐ ܒܐܪܒܝܠ. ܘܗܕܝܪܗ ܐܗܐ ܚܘܦܛܐ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܡܫܬܐܠܢ̈ܐ ܡܕܒܪ̈ܢܝܐ ܘܪ̈ܫܢܐ ܘܡܡܬܠܢ̈ܐ ܕܫܘܬܐܣ̈ܐ ܘܛܘܟܣ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ ܘܝܘܕܥܝ̈ܐ ܘܐܟܕܝܡܝ̈ܐ ܘܣܦܪ̈ܐ ܘܚܕ ܟܢܫܐ ܡܢ ܝܨܝܦ̈ܐ ܒܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ. كيف تنظرين إلى ذكرياتك القديمة الأولى مع أول قصيدة نشرتها؟ طبعاً أكيد القصيدة الأولى تبقى في الذهن وتبقى عالقة في الروح أيضاً. ممكن تحدثينا أو تتذكرين أول قصيدة كتبتيها؟ يعني، كانت القصيدة اللي فعلاً هي راسخة كانت عن طفولتي، عن تعلقي بقطة سوداء، فكتبت عنها، يعني، القطة السوداء التي تمر عبر الأزقة ونكبر وتبقى قطتنا تلك، يعني، كتبت عنها. أكيد هناك نصوص. أنا طبعاً بدأت بكتابة قصة، يعني، قصة بسيطة. تعرفين، كنا متأثرين بأجاثا كريستي والكتاب الكبار. لكن فيما بعد تحولت إلى كتابة الخواطر، ومن ثم صقلت الخواطر حتى أصبحت نصوص، يعني. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܓܪܫ ܠܗ ܥܘܕܪܢܐ ܥܠ ܢܘܣܚܐ ܡܢ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܚܕܬܐ ܠܡܩܪܒܬܐ ܠܗܕܝܪ̈ܐ، ܘܟܕ ܝܗܘܐ ܚܬܡܬܐ ܕܐܗܐ ܪܡܫܐ ܣܦܪܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܫܦܝܪܐ ܝܗܘܐ ܘܐܚܢܢ ܗܕܝܪ̈ܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܘܕܐܟܝ ܪܒܐ. ܡܓܪܒܚ دائماً ܗܘܚ ܗܕܝܪ̈ܐ ܓܘ ܗܕܟܐ نشاطات. ܗܪ ܗܕܟ ܝܠܗ. ܐܝܬܢ ܚܕ ܫܡܐ ܣܦܪܝܐ ܕܡܘܚܒܬܐ ܝܠܗ ܝܢ ܝܘܬ ܝܨܝܦܬܐ مهتمة إنه دائماً ܩܪܝܬ ܩܠܐ ܕܝܗ ܝܢ ܗܘܝܐ ܐܠܗ ܕܝܗ ܚܕ ܡܥܒܕܢܘܬܐ تأثير ܓܘ ܪܢܝܚ فكر ܕܝܚ ܣܦܪܝܐ؟ ܗܘܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܣܘܪܝܝܐ، ܗܘܐ ܥܪܒܝܐ، ܗܘܐ ܬܒܝܠܝܐ. طبعاً، ܒܠܟܐ ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܡܢ بداية، ܝܥܢܝ، ܦܬܚܬ ܬܚܪܝ ܐܘ ܫܡܐ ܕܐܡܝܪ ܠܗ، جبران خليل جبران. ܪܒܢ طبعاً متأثرة ܒܝܗ ܕܝܗ، ܡܢ ܟܕ ܝܘܢ ܙܥܘܪܬܐ ܘܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܟܬܒܐ، ܝܥܢܝ، عظيم ܝܠܗ. طبعا ܒܒܝ بالدرجة الأولى وجبران خليل جبران، ܐܢܐ ܬܪܝ، ܝܥܢܝ، تأثرت بيهم، ما عدا ܐܚܪ̈ܢܐ. ܒܣ ܐܘܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ، ܝܥܢܝ، جبران خليل، ܪܒܐ ܒܥܝܢ ܟܬܒܝ̈ܬܐ ܕܝܗ ܘܚܕ ܐܢܫܐ، ܝܥܢܝ، ܝܕܥ ܟܬܒ. ܒܫܪܪܐ ܗܕܟ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܦ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܓܘ ܥܠܝܡܘܬܐ ܓܕ ܗܘܢ ܗܘܝܐ ܨܝܦܐ ܒمطالعات، ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܩܐ ܓܒܪܢ ܩܪܢ ܗܘܐ. ܨܦܝܝ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܝܙܠܬܐ ܣܦܪܝܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ ܡܚܪܝܬܐ، ܘܕܐܢܐ ܡܫܘܬܦܝ̈ܬܐ ܘأمسيات شعرية ܘܡܢܦܩܬܐ إصدار ܕܐܢܐ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚ̈ܬܐ، ܘܐܝܬ ܠܗ ܦܪܣܬ ܩܕ ܡܩܒܠܬ ܚܕܟܡܐ ܫܘܟܢ̈ܐ ܐܘ ܚܕ ܡܝܩܪܬܐ تكريم، ܚܕܟܡܐ ܣܗܕܘ̈ܬܐ ܕܐܝܩܪܐ، ܚܕܟܡܐ ܫܘܦܢ̈ܐ ܝܢ ܕܪ̈ܓܐ ܩܢܝܬܐ ܕܝܠܗ ܝܗܘܐ ܐܝܟ تقييم ܩܐ ܡܝܙܠܬܐ ܕܝܘܟܝ ܣܦܪܝܬܐ؟ ܐܚܢܢ، ܐܢܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ، ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، لأن ܝܕܥܬ إنه ܓܘ وزارة الثقافة ܗܘܐ ܠܢ مهرجانات شعرية، ܝܥܢܝ، ܗܘܐ ܠܢ مهرجانات شعرية خاصة، ܦܩܪܝܬܢ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ، من البصرة، ميسان، إنه كلها غلب ناصرية، دعوات مشاركة. دعوات ܝܗܘܐ ܠܝ مشاركة. إضافة إنه ܡܓܘܒܝܐ ܝܠܗ ܫܡܝ ضمن 100، ܝܥܢܝ، 100 شخصية نسائية ܓܘ وزارة الثقافة. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܫܢܬܐ 2013، ܝܥܢܝ، شخصيات مؤثرة، ܘܥܒܝܕܐ ܝܠܗ طبع بكتاب، وزارة الثقافة ܥܒܕܬܐ ܠܗ طبع. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܡܚܕܝܢܐ ܝܠܗ أكيد ܚܕ ܡܝܩܪܬܐ ܪܒܐ ܛܒܬܐ ܝܠܗ، ܥܒܝܕܐ ܠܝ ܪܒܐ اختيار ضمن ܒܣܡܬܐ. 100 سيدة، ܗܐ. ܗܝܓܗ ܐܢ ܫܢܬܐ 2013 ܡܓܘܒܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܟܝ من أفضل 100 امرأة، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ 2025 ܒܠܟܐ ܒܬ ܗܘܬ ܦܝܫܬܐ من أفضل 50، ܝܢ 25. ܘܡܛܐ ܘܡܫܦܝܪ ܡܢ ܐܬܪܐ. ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܗܪ ܡܓܘܒܝܐ ܝܠܢ، ܡܓܘܒܝܐ ܝܠܢ ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܘܥܒܝܕܐ ܠܢ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܬܝܬܐ ܒܙܘܕܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܬܝܬܐ ܒܙܘܕܐ. ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ، ܝܥܢܝ، ܒܐܘܪܚ ܒܣܘܕܢ ܒܚܕܟܡܐ، ܐܡܪܚ ܣܪ̈ܢܐ ܓܘܢܝ̈ܐ، محاور عامة، ܝܥܢܝ، ܡܝܩܪܘܬܟܝ ܐܝܟ ܡܚܘܪܬܐ، ܐܝܟ شاعرة. ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܟ ܝܘܕܥܝܬܐ إعلامية، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܡܚܪܐ في الشعر ܐܝܬܢ ܚܕܐ ܬܩܝܠܘܬܐ، ܚܕ معادلة، ܡܢ ܬܪܝ ܓܒܢ̈ܐ، ܡܢ طرفين. ܡܢ ܚܕ ܓܒܐ ܡܘܗܒܬܐ، الموهبة، ܐܝ ܕܝܠܗ القدرة على الإبداع، إبداع الصور الشعرية الجميلة. ܩܪܚ ܠܗ موهبة، ܩܪܚ ܠܗ القدرة على الإبداع، واضحة ܝܠܗ. ܡܢ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ التمكن من اللغة، سلامة اللغة اللي تكتب بيها، اللي يكتب بيها الشاعر، ܗܘܝܐ ܣܘܪܝܬܐ ܣܘܪܬ، ܗܘܝܐ ܥܪܒܝܬܐ ܐܢܓܠܝܣܝܬܐ، ܟܠ ܠܫܢܐ ܕܗܘܐ. موازنة ܕܝܗ ܩܐ ܕܐܝܐ معادلة، ܩܐ ܕܐܝܐ ܬܩܝܠܘܬܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ؟ ܝܥܢܝ، ܟܡܐ ܓܘ ܐܡܐ ܚܘܫ ܐܡܪܚ نسبة ܝܗܒܬ ܩܐ ܒܪܘܝܘܬܐ ܘܡܘܗܒܬܐ، ܘܟܡܐ ܩܐ ܠܫܢܐ ܘܟܕ ܬܪܘܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ؟ ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܚܕ ܠܐ ܦܪܫ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܓܪܓ ܗܘܐ ܡܘܗܒܬܐ، قدرة على الإبداع، ܘܓܪܓ ܗܘܐ لغة، حتى يستطيع الشاعر أن يتميز ويبدو فعلا أنه ܝܠܗ شاعر، لأن كلمة شاعر ܠܐ ܝܠܗ سهلة، ܝܥܢܝ. ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܐܝܬܠܢ شعور، كل البشر يشعرون، لكن اللي يستطيع أن يضع هذا الشعور في صور جميلة ويبدع بها، هذا يسمى شاعر. ܦܟܡܐ ܝܠܗ نسبة قدرة على الإبداع، الموهبة، ونسبة إجادة اللغة؟ ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ، ܝܥܢܝ، ܐܢ ܝܗܒܚ نسبة ܬܠܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ، ܒܣ ܐܢܐ ܚܫܒܢ أساس ܕܫܘܠܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܡܘܗܒܬܐ. طيب. ܝܥܢܝ ܐܢܫܐ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܘܗܒܬܐ ܠܐ ܡܨܐ ܡܛܐ ܚܕ، ܝܥܢܝ، ܐܘ ܚܕ ܡܢܕܝ مسلم به، أكيد. كتابة خبر، ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܘܗܒܬܐ، ملكة، الملكة، ملكة الكتابة، ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܠܐ ܡܨܐ، ܝܥܢܝ، ܒܣ ܐܝܐ ܐܢܐ ܡܝܪܐ ܠܝ مهم ܝܠܗ ܚܕ ܟܡܠ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܢܐ كنسبة. ܐܝܢܐ كنسبة ܓܪܓ ܗܘܐ متساوي. ܓܪܓ ܗܘܐ متساوي. ܐܝܬ ܠܝ ܡܘܗܒܬܐ، ܒܣ ܓܪܓ ܡܚܕܝ ܡܘܗܒܬܐ ܕܗܘܐ ܠܝ قدرة وإجادة اللغة بشكل سليم. ܝܥܢܝ ܡܨܝ، ܝܥܢܝ ܡܪܬ متساوي، ܝܥܢܝ ܡܨܝ 50% ܩܐ ܡܘܗܒܬܐ. ܝܠܗ ܪܥܝܢܐ ܡܝܩܪܐ، رأي محترم. ܝܗܒܬ ܠܝ ܦܣܣܐ ܘܐܢܐ ممكن قليلا ܡܚܠܦܢ، أختلف مع ܡܝܩܪܘܬܟܝ، اختلاف وجهات النظر لا يفسد للود قضية. ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ إنه الموهبة مهمة جدا وهي الأساس وهي الأصل، القدرة على الإبداع. ܐܝܢܐ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܟܝ ܠܫܢܐ ܚܝܠܢܐ، بليغ، قدرة عالية على التعبير عن هذه المشاعر، ܦܐܫ ܬܠܟܐ ܓܘ مسيرة شعرية، ولذلك ممكن ܒܝܗܒܢ، يكمل الآخر، بس النسب، ܐܢܐ ممكن ܒܝܗܒܢ 40%، 35% ܩܐ موهبة، إذن مهمة، تبقى مهمة وتبقى الأساس. ܐܝܢܐ ܝܗܒܢ ܒܠܟܐ 60، 65% ܩܐ ܠܫܢܐ. ܣܒܒ ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ ܡܨܝܬܐ ܕܒܪܘܝܘܬܐ ܚܝܠܢܬܐ، ܐܢ ܠܫܢܐ ܗܘܐ ܡܚܝܠܐ، ركيك، اللغة إذا ما كانت قوية، كيف راح تعبر عن هذه الصور الشعرية الجميلة اللي في ذهنك، وهي منطلقة من وجود الموهبة؟ فعلا، طبعا، مهمة والإبداع. ܝܠܗ رأيي، ܝܠܗ رأيي، ܝܥܢܝ. احترم رأيك، ܒܣ ܗܕܝܐ ܐܢܬ كمقدم، ولو ܠܐ ܒܥܝܚ ܦܠܛܚ من موضوع، ܒܣ ܐܢܬ ܐܝܬܠܘܟ موهبة التقديم. ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ لغة ܕܝܘܟ سليمة، ܐܢ ܠܐ ܗܘܝܐ ܠܘܟ موهبة وجرأة أمام الكاميرا، ܠܐ ܡܨܬ. طيب، ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܗܘܐ ܠܝ لغة، ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܗܘܐ ܠܝ لغة جيدة، على أقل تقدير، ܐܢ ܒܣܘܪܬ، ܐܢ ܒعربي، ܡܨܢ ܗܘܐ أنه ܫܩܠܢ ܗܘܐ ܐܘܐ ܫܘܦܐ؟ يعني يوم من الأيام، ها. بإجادة اللغة. إذا ܐܝܐ ܒܫܘܩܚ ܠܗ ܚܕ محور مهم ܝܠܗ. ܐܢܐ، ܟܠ جمهور ܒܠܟܐ ܗܡ ܗܘܐ ܠܗ. أكيد. وأيضا أنا ܒܚܫܒܢ دائما ܟܠ ܡܐ ܕܗܘܐ ܐܪܚܐ ܕܝܝ ܡܚܘܪܐ، شاعر تحديدا، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܚܡܛܝܐ ܠدقيقة ܐܚܪܝܐ ܕܐܝܐ ܚܠܩܬܐ، ܒܥܝܢ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܒܩܪܢܗ ܐܦܢ ܕܐܢܢ ܚܕܟܐ ܦܝܫܠܗ ܟܪܝܬܐ. ܝܠܗ ܓܪܓ ܒܩܪܢܗ، ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܓܠܬ ܡܚܪܘܬܐ، مجال الشعر، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܡܨܥܬܐ ܕܥܡܢ ܐܚܢܢ ܣܘܪ̈ܝܐ، سواء ܐܢ ܟܬܒܝ ܒܣܘܪܬ ܝܢ ܐܦܢ ܟܬܒܝ ܒعربي، ܐܝܟ ܡܝܩܪܘܬܟܝ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܚܝܚ ܓܘ ܚܕ ܐܬܪܐ ܠܫܢܐ ܕعربي ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢܢ، ܡܢ ܣܘܪܘܬܢ. ܚܙܝܐ ܕܝܠܗ ܨܦܝܝ، ܝܠܗ ܒܚܕ ܫܘܝܐ ܕممكن ܗܘܐ ܝܪܘܬܐ ܫܪܝܪܐ ܕܐܢ ܫܡܢ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܡܚܘܪ̈ܐ، ܝܢ ܚܕܟܐ ܐܝܬܢ ܒܨܝܪܘܬܐ، ܡܚܝܠܘܬܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ، ܝܥܢܝ ܥܠܝܡ̈ܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ اهتمامات ܕܝܗܝ ܡܫܘܚܠܦܐ ܝܠܗ. ܕܐܟܝ ܬܚܙܝܐ ܠܗ واقع الشعري ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܡܨܥܬܐ، أوساط ܕܥܡܢ؟ الواقع الشعري ܐܢܐ ܚܙܝܐ ܒܠܐ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ، ܝܥܢܝ، شباب وشابات، ܝܥܢܝ، ܟܬܒܝ. ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ ܟܬܒܝ ܘܪܒܐ ܐܝܬܠܗܝ ܡܘܗܒܬܐ ܕܡܚܪܐ. طيب، ܫܘܝܐ ܕܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܟܬܒܐ ܠܗ، مستوى يرتقي إلى أن نكون ورثة شرعيين، ܗܐ، ܒܣ ܐܝܬܠܢ ܚܕ سلسلة الشعراء الكبار المعروفين عبر التاريخ؟ ܩܡܘ ܠܐ، ܩܡܘ ܠܐ، ܗܐ، ܒܣ ܐܝܬܠܢ ܚܕ مشكلة، ܠܐ ܝܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܕܐܢ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܐܝ مشكلة، ܐܝܬ ܝܠܗ السوشيال ميديا ܕܝܐ، السوشيال ميديا ܗܘܠܗ ܦܬܚܐ، ܝܥܢܝ، ܬܪܥܐ، ܘܗܕܐ ܝܠܗ استسهال. ܦܬܚܐ ܬܪܥܐ، ܠܐ ܒܣ استسهال، ܝܥܢܝ، ܐܢܬ ܒܬܠܩܬ ܓܘ ܕܐܢܐ ܫܡܢ̈ܐ، ܟܡܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܒܨܡܐ ܕܝܪܘܟ. ܕܐܟܝ، ܝܥܢܝ، ܐܢܬ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܒܨܡܐ ܘܝܕܥܬ ܟܬܒܬ ܘܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܟܬܒܬ. ومستوى الكتابة، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܝ ܬܡܐ ܟܠܝܐ؟ ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܠܐ مقتنعة طبعًا، ܒܣ ܐܢ ܕܝܠܗ ܥܒܕܐ مثلًا مشاركة ܘܫܩܠܐ جوائز عالمية، ܐܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܘܫ معروفين ܡܢ ܕܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒܝ ܒܣ ܐܢܝ مغمورين ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܒܣ ܝܕܥܝ ܟܬܒܝ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ، ܒܠܟܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢ ܕܐܢܐ ܕܝܫܩܠ ܠܗ جوائز. إذن سرعة الوصول والانتشار. ܗܐ، مقياس ܝܠܗ ܐܢܐ جوائز، ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ مقنع طبعًا. ܩܡܘ؟ لأنه ساحة ܦܬܝܚܬܐ ܝܠܗ ܩܐ social media ܘܩܐ ܟܬܒ̈ܐ ܪܒܐ، ܒܣ ܐܚܢܝ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ ܟܬܒܝ ܘܟܬܒܝ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܝܥܢܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܬܘܚ ܐܡܝܢ̈ܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܓܓܠܐ. ܘܗܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܪܒܝ ܕܠܐ ܢܫܚ، ܐܝܬ حداثة، ܝܥܢܝ، ܐܚܢܝ ܐܦ ܓܘ شعر ܐܝܬ حداثة. أكيد، أنواع ܚܕܬܐ ܝܠܗ أنواع ܚܕܬܐ، ܗܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܣ ܟܢ شعر مقفى ܘܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܕܝܗ ܐܝܬ مثلًا ܗܝܟܘ ܦܬܝܚܐ، شعر الهايكو، ܩܡ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ، بالأصل ياباني، مكون من ثلاث مقاطع، ܕܝܗ ܦܝܫܠܗ ܦܪܝܣܐ ܪܒܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܟܬܒ̈ܐ ܘܐܝܬܠܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܪܒܐ ܟܬܒܝ، ܝܥܢܝ، ܗܝܟܘ، متميزين ܝܠܗ، ܗܐ. إذن المستوى محافظ ܘܐܝܬܢ تطور وحداثة. تطور مستمر. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܢܐ ܩܕܡ ܕܚܬܡܢ، ܗܪ ܐܝܬܠܝ ܚܕܐ ܒܥܘܬܐ إنه ܡܩܪܒܬ ܠܢ ܕܩܪܝܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܗܝܓܗ ܒܥܝܬ ܗܘܝܐ ܡܢ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬܐ ܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܪܝܫܐ ܚܕܬܐ ܐܝܬܠܟ ܡܛܐ ܘܡܫܬܐ؟ ܐܝܬܠܝ ܚܕܬܐ أكيد. ܐܢ ܐܝܬܠܟ ܚܕܬܐ ܡܛܐ ܘܡܫܬܐ، ܡܦܠܚܬ ܘܒܥܝܢ ܦܩܕ. أمي الحبيبة، أدرك جيدا أن روحك حلقت في عالم آخر، وأدرك أن جسدك يرقد في تلك المدينة التي شهدت أثر خطواتك الهشة في شوارعها، والمصابيح التي أضاءت تلك الليالي الموجعة. لكن في الحقيقة أن هذا الإدراك هو أكثر ما يؤلمني. أعرف أنك لم ترحلي، لقد انتقلت فقط إلى مكان لا تصل إليه أوجاعنا، تاركة جزءا منك في روحي. كل ما في الأمر أنني اشتقت إليك. ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ ܒܣ ܝܡܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ، ܘܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ ܘܚܝܪܝܚܐ ܩܐ ܒܒܐ ܕܡܝܩܪܘܬܟܝ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ ܣܦܪܐ ܚܒܝܒܐ ܝܘܪܐ ܫܝܕܘ. ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ ܘܚܝܪܝܚܐ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܟܝ ܐܦ ܐܢܬܝ ܩܕ ܬܡܡܬ ܐܝܐ ܡܙܠܬܟܝ ܣܦܪܝܬܐ، ܡܩܪܒܬ ܚܕܟܡܐ ܝܗܒܠܝܬ̈ܐ عطاءات تغني وتثري الوسط الأدبي والشعري. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ ܕܗܘܐ ܠܟܝ ܐܪܚܬܐ، ܪܒܐ ܚܕܐ ܠܢ ܒܗܘ ܣܘܕܐ. ܚܕ ܡܡܠܠܐ ܐܢ ܒܥܝܬ ܩܕܡ ܚܬܡܚ ܐܝܐ ܚܠܩܬܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، طبعا العراقية السريانية، ܝܥܢܝ، دائما ܐܚܬܘܢ ܡܢܢ ܝܬܘܢ، ܘܐܢ ܩܕܡܝܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܝܬܘܢ، ܘܪܒܐ ܚܕܐ ܠܝ ܐܕܝܘܡ ܒܐܝܐ ܬܦܩܬܐ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܚܪܝܬܐ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܬܗܘܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܬܗܘܝ، ܝܥܢܝ، بما يليق ب، ܝܥܢܝ، حسن الظن دائما بكتاباتي. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ، ܬܘܕܝ ܣܓܝ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܡܛܝܚ ܠܚܬܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ ܪܒܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܐܪܚܢ ܝܗܘܐ ܐܬܬܐ، امرأة، سيدة ܡܝܩܪܬܐ. ܒܨܘܪ̈ܐ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܗܘܝܐ ܓܘܗ ܐܪ̈ܚܐ ܗܘܝ، ܝܥܢܝ، ܢܫ̈ܐ. ܘܝܗܘܐ ܐܦ ܒܘܬ ܚܕ ܓܓܠܐ ܠܐ ܪܒܐ ܕܝܘܚ ܗܡܙܡܐ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܓܓܠܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܬܚܒܝܬܐ تحديداً ܡܚܪܐ الشعر، ܐܦ ܝܢ ܝܗܘܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܣܒܪܢ ܕܡܥܒܪܐ ܝܘܚ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܒܣܝܡܬܐ ܒܚܙܝܬܐ ܕܐܝܐ ܚܠܩܬܐ، ܘܗܠ ܬܦܩܚ ܒܡܝܩܪܘܬܘܟܘܢ ܒܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ. ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ.